Taralangso, Taralangso, Taralangso. Oh, selam terkadang kok. Kere, kere sa hamana. Beauty of Taralangso. Aya, direct se. Para asli kalau ni kana. Taralangso. Kya baat hai. Taralangso, kya baat hai. Dialogue ma riklai lang sa. Mama phaibani pura special na. Dialogue ma riklai lang, video baik ma mama. Jini khaha de. Riklai lang. Woi, be Taralangso ni lama. Ini mojang ni baisa ni se. Mojang, ini khabai sisi. Republic ni hor khabai sisi, light bo dong kho. Mojang be. Full se. No, adha adhi. Kar Scorpio ho, age age goi ase? Kar gari ho? Iman dhuniya rastar majot ei maje maje goi ase, kar gari? Dhuniya rastar majote dhuniya S11 Scorpio. O, Scorpio black color. Kar hoi o? Malik kun hoi? Ye hai Taralangso. Youth Festival e nuta langkha na? Wow. Eitu he main, eitu he asol bostu. Yes. Hamri naidu muda na, Krishnapara.